ʻOia, māuruuru ā tātou i fārerei i teie mahana, i roto ā i te tuhaʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, māuruuru rātou tē haʻapaʻo mai i tā tātou mau pitopito nō te faʻaharuharuraʻa, e nō te haʻaparareraʻa, te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto ānei i te ʻutuāfare, i roto ānei i te fare maʻi, ʻaore i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa. Nō reira tātou e faʻaroʻo mai, nā te Atua ā tātou e haʻamaitaʻi mai, e tauturu mai, i roto i te taime faufaʻa rahi roa. Nō reira, nā mua roa, e ani ā tātou i tā tātou taeaʻe Noel, nāna e faʻaoti mai i tō tātou pure, māuruuru. E pure tātou i te Atua, tō mātou Metua, e Iehova, haʻamaitaʻi haʻamāuruuru ā mātou iā ʻoe, nō teie nei taime faufaʻa roa, tā mātou i tiʻaturi i mua iā ʻoe. ʻAroha mātou ani iā ʻoe, ʻia parahi mai te pūai mana hope tōna Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi i te tāpura ʻohipa tā ʻoe i hōroʻa mai nā mātou e rave i teie nei taime, nō te reira te upoʻo parau i tā mātou tuatāpaparaʻa i teie taime, nō te reira te parau ïa nō te fā e te here rahi. Nō reira, tauturu mai ʻoe iā mātou, tō mātou taeaʻe, Papi Vincent, tae noa atu Papa Iere, e vau iho nei i tiʻaturi i mua iā ʻoutou, e tauturu mai ʻoe iā mātou pāʻatoʻa i te raveraʻa, e i te māramarama maitaʻiraʻa i tā ʻoe parau, tā ʻoe hinaʻaro e haʻapiʻi i roto iā mātou. Nō reira, māuruuru atoʻa i te mau taeaʻe, te mau tuahine atoʻa e faʻaroʻo mai ra i roto i te haʻapurororaʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E nā te Atua ā tātou e arataʻi, e haʻamaitaʻi mai i roto i te taime faufaʻa roa, i roto i te iʻoa tā ʻoe Tamaiti Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru nō tō tātou pure i teie nei, nō reira, māuruuru te taeaʻe Iere, māuruuru te taeaʻe Noel, ʻo tātou e ʻāmui ā teie taime nei, nō niʻa hoʻi ïa te parau, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tei niʻa hoʻi tātou i te tuhaʻa maha, o te tuhaʻa faufaʻa rahi atoʻa i teie, nō niʻa i te parau nō te tamariʻi ʻĪteraʻera e arataʻihia te perofeta Nehemia, e Etera, e te mau fifi e fārereihia e te mau tamariʻi a te Atua. Nō reira, e ani noa tātou i tā tātou taeaʻe Iere, taiʻo mai ʻōna i tā tātou ʻīrava i roto i te Nehemia, pene 2, mai te ʻīrava 1, tae mai te ʻīrava 10, e i roto i te Etera, pene 7, mai te ʻīrava 8, haere mai te ʻīrava 10, nā tātou ïa taeaʻe Noel, taiʻo mai, māuruuru. E tae aʻera i te marama ra ia Nisana, i te matahiti taʻau. I te matahiti taʻau, o te ariʻi ra ʻo Aretehatateta. Tē vai ra te uaina i mua i tāna aro. ʻUa rave ihora vau i taua uaina ra, e ʻua tuʻu atu ra i te ariʻi ra. ʻAita rā taʻu mata i ʻinoʻino i mua iāna, ʻaita rā ʻaita. ʻĪrava piti, ʻua parau mai ra te ariʻi iāʻu, e aha te mea i ʻinoʻino ai tō mata na? Inaha, ʻaita ʻoe i pohe i te maʻi. E ʻoto ʻāʻau tēnā. Mataʻu roa aʻera vau. ʻĪrava toru, ʻua parau atu ra vau i te ariʻi, ʻia ora roa te ariʻi. E aha te mea e ʻore e ʻinoʻino ai taʻu mata, tē vai noa te ʻoire o taʻu mau metua e tō rātou menema mā te ʻino. E ʻua ʻama te mau ʻūputa i te auahi. ʻĪrava maha, ʻua parau mai ra te ariʻi iāʻu, e aha tō ʻoe hinaʻaro? E oti aʻera taʻu pure i te Atua nō te raʻi. ʻĪrava pae. ʻUa parau atu ra vau i te ariʻi, ʻia tiʻa iā ʻoe e te ariʻi. E te aroha mai ra ʻoe i tō tāvini nei, teie tōʻu hinaʻaro. E tono ʻoe iāʻu i Iuta, i te ʻoire i vaihohia ai te mau menema o taʻu mau metua, ʻia patu faʻahou. ʻĪrava ono, ʻua parau mai ra te ariʻi iāʻu. Tē pārahi atoʻa ra te ariʻi vahine i pihaʻi iho. Mai te aha te roa o taua tere nō ʻoe? E āfea mai ʻoe e hoʻi mai ai? ʻUa faʻaʻite atu ra vau i tōʻu maoro, e ʻua tiʻa i te ariʻi i te tono iāʻu. ʻĪrava hitu, ʻua parau atu ra hoʻi au i te ariʻi, ʻia tiʻa iā ʻoe, e te ariʻi, e i reta te hōroʻa mai iāʻu nei, nā te mau tāvana i terā pae pape. ʻIa tuʻu rātou iāʻu, ʻia haere noa na, e tae noa atu vau i Iuta. ʻĪrava vaʻu te parau ra, e te hōʻē reta nā ʻAtafa, te tiaʻi i te vāhi uru rāʻau a te ariʻi ra. E ʻia hōroʻa mai ʻoia i te rāʻau, ei rāʻau nō te ʻūputa o te aumoa o te fare, e nō te ʻāua o te ʻoire, e nō tōʻu iho fare. E ʻua faʻatiʻa mai te ariʻi i tāʻu i ani atu iāna ra, nō te rima hāmani maitaʻi iāʻu ra. ʻĪrava iva. E tae atu ra vau i te mau tāvana i terā pae pape. ʻUa tuʻu atu ra vau i te mau reta a te ariʻi ra. I tono na te ariʻi i te feiā raʻatira o te nuʻu, e te feiā puaʻahorofenua, e ʻia arataʻi iāʻu. ʻĪrava 10, e ʻite aʻera Tanaparata i Horoni, e ʻo Topia, tāvini o te ʻāti ʻĀmona. E terā mai ra te hōʻē taʻata i haere mai e ʻimi i te maitaʻi o te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻinoʻino roa aʻera rāua. Terā ïa te ʻīrava hopeʻa nō tā tātou. Māuruuru, mai tā tātou ʻīrava i roto i te Etera pene 7 ā, E, tā tātou taiʻoraʻa i roto i te Etera, puta Etera, pene 7, ʻīrava 8 e tae noa atu i te 10. ʻĪrava 8 tē nā ʻō ra, ʻua hoʻi mai ra te ariʻi, mai roto mai i te ʻō, i te fare o te ariʻi ra, i roto i taua inuraʻa uaina ra. Roʻohia mai te tiʻaturi noa ra ʻo Hamana i niʻa i te roʻi i taʻotohia e ʻEtera ra. Tē nā ʻō noa ra te ariʻi, e rave ānei hoʻi ʻoia i te ariʻi vahine i mua i tāʻu aro nei, i roto i te fare? Tē pūroro atu taua parau ra, mai roto mai i te vaha o te ariʻi ra, ʻua tāpoʻi atu ra rātou i tō Hamana mata. ʻUa parau atu ra te hōʻē eunuta ʻo Harapona i te ariʻi, inaha atoʻa te rīraʻa e 50 i te tūpiti i te teitei. Hamana i rave nō Moretetai. Nāna te parau maitaʻi i te ariʻi ra. Tē tiʻa noa ra ia i roto i te fare o Hamana. ʻUa parau atu ra te ariʻi, ʻoia iho i te rī i reira, ʻua rave iho ra rātou, ʻua tārī atu ra ia Hamana i niʻa i te rīraʻa i hāmanihia e ana nō Moretetai. Maha aʻera te riri o te ariʻi. Teie ia tā tātou taiʻoraʻa i roto i te ʻEtera. ʻĪrava vaʻu e tae noa atu i te 10. Nō reira, māuruuru, māuruuru maitaʻi tā tātou taiʻoraʻa, te taeaʻe Noel. Māuruuru te taiʻoraʻa, Pāpā Iere. Nō reira, e hiʻo na mai tātou i niʻa paʻi i teie e piti nā ʻīrava. Tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te hepohepo o Nehemia i mua i te fifi tāna i faʻaroʻo ʻo tē tae mai i roto iāna. Teie nei, Pāpā Noel, e aha mau te fifi tā Nehemia i fāriʻi i teie taime i roto i te mau veʻa ʻo tē tae mai iāna ra. Te mau fifi, i roto paʻi i tā tātou parau, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava piti, ʻua parau mai ra te ariʻi, e aha te mea e ʻinoʻino ai tō mata? Inaha, ʻaita ʻoe i pohe i te maʻi, e ʻoto ʻāʻau tēnā. Mataʻu roa aʻera vau. E ʻua parau atu ra vau i te ariʻi, ʻia ora roa te ariʻi. E aha te mea e ʻore e ʻinoʻino ai taʻu mata, tē vai noa nei te ʻoire o taʻu mau metua, e tō rātou menema mā te ʻino e ʻua ʻama i te mau ʻūputa i te auahi. Tē ʻite ra tātou ē tē vai ra paʻi te hepohepo, tē vai ra te hepohepo i ʻō nei, e tē vai atoʻa ra tei haere mai fārerei paʻi i te ariʻi. E tē vai ra hōʻē aniraʻa tāna paʻi hinaʻaro ra, e ani paʻi i te ariʻi. Nō niʻa paʻi i te parau tōna mau metua tei pohe, tē hinaʻaro ʻōna i haere paʻi e hiʻo i tō rātou mau menema. E teie paʻi ia mau, teie paʻi ia tā rātou e tāna hinaʻaro ra e parau, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra te ariʻi iāʻu, e aha tō ʻoe hinaʻaro. Tē nā ʻō ra, e oti aʻera tāʻu pure i te Atua nō te raʻi, ʻua parau atu ra vau i te ariʻi, ʻia tiʻa iā ʻoe te ariʻi, e te aroha mai ʻoe i tō tāvini nei, teie tāʻu hinaʻaro, e tono ʻoe iāʻu i uta i te ʻoire i vaihohia ai te mau menema o tāʻu mau metua ra, ʻia patu faʻahouhia. Mai te ʻite ra ia tātou te hepohepo roto i teie, a? Teie paʻi e au hine haere atu fārerei i te ariʻi, e au hinaʻaro ʻōna i te nō roto mai te pāhonoraʻa a te ariʻi, e aha paʻi te pāhonoraʻa a te ariʻi, i roto paʻi i te hepohepo tāna, nō mai te ani tāparu ra ʻōna i te ariʻi, ʻia hinaʻaro ʻōna, e haere vau paʻi hiʻo te mau menema paʻi o tō rātou mau metua, tei hunahia e ʻo te ʻore paha ʻōna i te faʻahou. Nō reira ʻōna e ani ai i te ariʻi, hinaʻaro paʻi ʻōna e haere, teie nei, i parau hoʻi ia nā te ariʻi, ʻia nehenehe e faʻatupu i terā hinaʻaro tōna. Te manaʻo mātāmua roa. E, maitaʻi, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te manaʻo. Nō reira, te uiraʻa terā tā te ariʻi e ui ra ia Nehemia. Nō te aha, nō te mea tē vai ra hōʻē tāpaʻo tāna i ʻite ra ia Nehemia, mai te mea ra, tē vai ra terā ʻāʻau ʻoto i roto iāna. Parau mau, ʻo Nehemia, ʻua riro ʻōna e taʻata māʻitihia e rave i te ʻohipa i piʻihia iho i te ariʻi, e nāna e tāmata te mau māʻa atoʻa, te inu a te ariʻi, ʻia ʻore paʻi te ariʻi ʻia tō mea hāmani ʻinohia, faʻataʻerohia, nāna, nāna te reira atoʻa ʻohipa e rave. Mea, tē manaʻo ra te ariʻi ē, ʻua mea paha taʻero i paha ia ʻo Nehemia, nō paʻi tōna hōhoʻa, nō te mea nāna e tāmata pauroa paʻi te mau mea tā te ariʻi e ʻamu, e inu. Teie nei, hiʻo na mai tātou i ʻō nei, hiʻo na tātou te paʻari paʻi ʻo Nehemia. ʻO Nehemia. Tōna fifi i te raʻa ia, te ʻoto hoʻi ra i muri, nō te mea tē vai ra te mau haʻafifiraʻa. Nō niʻa paʻi i te parau nō te paturaʻa, i te patu i Ierutarema. E tē nā ʻō ra ʻōna, tē vai nei paʻi i tōʻu mau hui tupuna, i hinaʻaro ra paʻi ʻoe e haere. Ia nō paʻi tātou iāna, ʻaita ʻōna parau nō te fifi ʻo Ierutarema, nō te mea e tae nei mai tātou i te pene mātāmua, tē nā ʻō ra ē, e ʻite aʻera vau, i te ʻīrava maha, pene hōʻē, tē nā, e ʻite aʻera vau i te reira parau, ʻua parahi au i raro mā te ʻoto, e ʻua auē noa vau i te e fanu puʻe mahana, e ʻua haʻapae au i te māʻa, e ʻua pure i te Atua i te raʻi ra. Teie te mea, tei roto ʻōna i te māuiui, te ʻoto, nō te mea ʻua tae mai teie parau iāna ra, e te fifi ra te mau tamariʻi a Iteraera i mua i te mau hāmani ʻino ra, haʻafifi ra. E nō reira, i mua i te ariʻi, tē ʻite ra te ariʻi i te hōʻē tāpaʻo. Nā te ariʻi, te fifi ra. Nō reira ʻōna e ui ē, terā nei. Teie nei, e aha paʻi te mea e tūraʻi iāna, e aha paʻi e parau te parau nō te fifi o Ierutarema, te faʻaʻite roa te parau, nō tōna hui tupuna o te huna, haere ra ʻōna i ʻō. Tāpura ē, tē vai paʻi tāna hōʻē tāpura, ʻeiaha rā nō te ʻeiaha te manaʻo paʻi. Māuruuru. E, tē parau ra paʻi Nehemia i ʻō nei ē, ʻaita paʻi tōʻu mata i ʻinoʻino, ā? Nāna i hiʻo, ʻaita paʻi te, i teie nei, ʻaita tōna mata i ʻinoʻino. I mua rā i te ariʻi, ʻite nei te ariʻi ē, ʻua ʻinoʻino te mata o Nehemia, e aha rā te tumu. Nō reira, tē ui ra te ariʻi iāna ē, e aha te tumu i ʻinoʻino ai tō mata na? Ā, i reira tōna parauraʻa, ā? Inaha. Tē parau ra ʻōna, tē parau ra te ariʻi, ʻaita hoʻi ʻoe e pohe i te maʻi. E ʻoto ʻāʻau tēnā. Mataʻu roa aʻe ra vau, tē parau ra Nehemia, mataʻu roa aʻe ra vau. E aha te ʻohipa? ʻUa parau atu ra, mea aha tā mea, ʻua parau atu ra vau i te ariʻi, ā? ʻIa ora roa te ariʻi. E aha te mea e ʻore e ʻinoʻino ai taʻu mata? Nō te aha, tē vai noa nei te ʻoire o taʻu mau metua, e tō rātou menema, mā te ʻino. Ā, te tumu iho ʻōna e ʻinoʻino ai. Tē taʻa ra ia tātou i te reira tau. E teie mau ʻohipa, haʻapeʻapeʻa rātou mai te peu e vai ʻino noa. ʻAita rātou e māuruuru. Tātou, i niʻa i tā tātou mau fare pureraʻa, nō te mea, ā, e riro paʻi tō tātou mau mea, ʻaita tātou e māuruuru roa e vai noa paʻi mai terā te repo. Teie ʻaita, i niʻa i te mau menema atoʻa tā rātou e mea ra, ā, haʻapeʻapeʻa rātou, e tāmā noa i te mau taime atoʻa. Mea tano iho ā te reira manaʻo. Hiʻo anaʻe rā tātou i roto paʻi i te reira mea. E tātou, e paʻi teie mahana, e haʻapaʻo paʻi tātou i te reira mau mea, e paʻi te reira mau tuhaʻa paʻi o te ʻohipa, tō tātou ora i teie mahana. Parauhia mai hoʻi ia tātou, e ʻere te reira tā te Atua e hinaʻaro mai ra ia tātou, ā? Haere tātou e poro i te ʻevanelia, ʻeiaha tātou haere nō te mau taʻata pohepohe, e ʻere te reira tō tātou tere. Roto i teie tāna e parau ra, ʻaita, ʻinoʻino ʻōna, nō te mea tē vai ʻino noa ra te ʻoire. E, te ʻoire o tōna mau metua, nā reira hoʻi te mau menema tē vai ʻino noa ra. E au ʻia patuhia. Nō reira tē parau ra ʻōna e tono na ʻoe iāʻu. Tono ʻoe iāʻu i Iuda. Ā? Haere au tā feiā, tā mau tāvana i te tahi pae pape. E faʻaʻite ia rātou, tā te ʻohipa tātou e rave, haere e patu. E, faʻanehenehe ia Ierutarema. Mai tōna vairaʻa tāpaʻo tāna i te mātāmua ra, e au ia hoʻi i te reira faito. E te ʻohipa iho ā ia tāna i haere. E, haere ʻōna te parau nā horoʻa mai, ʻo rā ʻo te rata. E riro vai haere. Mai ʻo te rata nā tā mau tāvana, horoʻa atoʻa mai ʻo te rata nā Atafa. Atafa nāna e tīaʻi ra te ururāʻau. Te ururāʻau a te ariʻi. Hinaʻaro ʻōna i te rāʻau nō te hāmani i te ʻūputa o te poritito. E tōna iho fare, e te ʻūputa o te mau ʻāua. Te rāʻau ia tāna e hinaʻaro ra e rave. Nā teie tāvini tō te ariʻi. E ʻua fāriʻi te ariʻi i te reira. Terā tātou i niʻa i te reira mau ʻohipa. Feruri atu paʻi i te reira mau ʻohipa faufaʻa ʻore. Mea faufaʻa i tō rātou tau. Terā tau tō tātou nei, ʻaita tō rā te faufaʻa paʻahu. Tā tātou, e parauhia mai tātou, ʻaita tā tātou e tuhaʻa i reira, haere tātou e poro i te ʻevanelia. E? ʻAita hoʻi e hiʻo ra noa terā, e ʻere nō te aha paʻi i te ʻohipa i tupu. Mea, mau mea ra e pāpaʻihia, terā paʻi ia te ʻohipa tātou i ʻite, tā Nehemia mai ʻite, tae tōna ra, parau mau hoʻi terā. Mai te peu e vai repo noa paʻi tā tātou ʻāua, ā, tātou paʻi te mau mero mahana i tuʻu vai nei i roto i te. Vai repo noa paʻi tā tātou ʻāua fare pureraʻa mai te peu e tē vai ra te mau menema ʻaita e tāmāhia. Nā te mahana taʻata e hana me mai hoa, ā? E te paʻi te reira mea e riro e faʻahaʻamāraʻa ia tātou i mua i te taʻata. Teie tā Nehemia e ʻoto ra, e ʻoto ra ʻōna i teie mau mea, e ʻua fāriʻi rā te ariʻi i tōna manaʻo. E au ʻia ravehia taua mau mea atoʻa ana. Te reira ia te mau manaʻo i teie nei tuhaʻa. Tē nā ʻō ra paʻi. Māuruuru maitaʻi, ā, māuruuru maitaʻi i te mau faʻahiʻoraʻa, ā, ia paʻi te parau nō te tāmāraʻa i Ierutarema, ā, nō te aha, nō te mea, e peu te reira nā te mau taʻata terā tau, ā, tae noa atu ia Ierutarema, ʻua ʻite maitaʻi rā tātou, te fifi, te taime ia ʻo Papuronia e haru ai ia Ierutarema, ā, vāvāhi ai i te hiero, e parari ai te mau mea atoʻa. Teie nei, te vāhi, nā hea e parau nei, te vāhi faufaʻa rahi paʻi i roto paʻi i te mea nei. Parau mau, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava toru te pene hōʻē, tē nā ʻō ra, e ʻua parau mai ra rātou iāʻu, te toeʻa, ʻo te toe i te feiā i pau, ʻo ʻae nei i te fenua ra. E ʻati tō rātou e te faʻaʻino rahi ia. Tē vai parari noa nei hoʻi te ʻāua o Ierutarema, e te mau ʻūputa ʻua ʻama i te auahi. ʻOia te parau o te haʻamāuiui ia Nehemia, e nō reira, i roto paʻi i terā māuiui tōna, ʻua ʻite roa te ariʻi, te ʻohipa paʻi i tupu ra, mai, ʻaita rā te ariʻi i terā, teie te fifi rahi paʻi o Nehemia. Teie nei, i reira tātou i te ʻite nei, te haʻapaʻo maitaʻi paʻi o Nehemia, e tōna tāviniraʻa, ā, ia te ariʻi. Te fā? Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou tuhaʻa i ʻō nei, te fā e te here rahi. E ʻere ānei? Tē vai ra te fā a Nehemia, e ʻua riro te reira fā tāna, e tūraʻi, ʻia faʻaoti i te mea tāna hinaʻaro ra, nā roto i tōna auraroraʻa, e te here o te ariʻi iāna. E ʻere ānei? Tē nā ʻō ra paʻi te ariʻi ē, haere. Tēnā, haere. E haere ʻoe e fārerei paʻi tōʻu raʻatira e haʻapaʻo ra tāʻu ururāʻau. E, tāpū mai te mau rāʻau nō te ʻoroiraʻa te mau vāhi parari o te patu, e ʻere ānei, hāmaniraʻa te ʻūputa o te pāpā. Tē taʻa ra ia tātou te here paʻi o te ariʻi ia Nehemia. E ʻua faʻariro nei a Nehemia, e nā Heberō nā, e peretiteni. Nō te roto hōʻē tuhaʻa, mai tāna i faʻariro i te mau parau, mea ariʻi, e faʻatere i te mau tuhaʻa. Teie, iā Nehemia, ʻaita paʻi ʻōna e haere noa i roto i te faʻaueraʻa. Teie, e aha tāna i ani i te ariʻi. Tēnā ʻō ra te ariʻi, e aha ʻoe e haʻapeʻapeʻa, nehenehe ʻoe e haere. Tēnā ʻō ra ʻōna e te vahine, te vahine Pititia iāʻu. E aha paʻi te mau ʻōroʻa atoʻa e tarai e te ora, nehenehe ʻoe e haere. E aha ʻoe e haʻapeʻapeʻa, e aha rā te mau ʻōroʻa. Teie, iā Nehemia, tē fārerei ra ʻōna te faʻanahoraʻa tā te ariʻi, mea tē vai ra hōʻē ʻohipa tāna e hinaʻaro ra, ʻia fāriʻi mai te ariʻi. Teie, e aha paʻi te reira, e aniraʻa tāna iā te ariʻi. Mea faʻaroʻo roa, tēnā ʻō ra paʻi te ʻīrava, ʻīrava ʻo hitu ānei, ā? E, ʻīrava hitu, ā, pene piti, ā, tēnā ra, ʻua parau atu ra hoʻi au i te ariʻi, ʻia tiʻa iā ʻoe, e te ariʻi, ei reta tē hō mai iāʻu nei, nā te mau tāvana e terā pae pape, ʻia tū rātou iāʻu ʻia haere noa na, e tae noa atu vau i Iutea, i Iuta ra. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, ā? ʻUa ʻite mai te, e, ʻo Nehemia, te huru o te oraraʻa i roto te faʻatereraʻa a te ariʻi. E rā nei? Nō reira, pauroa te mau mea atoʻa tāna e au ʻia tītau, hou ʻoe i haere, ʻua ʻite ʻōna. Faʻapohe maitaʻi. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te huru haʻapaʻo mai te peu o te mea, ʻo Nehemia i raro aʻe i tāna faʻatereraʻa tā te ariʻi, e te huru atoʻa tōna here i tōna Atua, e rā, tāna e tāvini ra i te mau taime atoʻa. Teie, nō tātou paʻi, i hiʻo na paʻi tātou i ʻō nei, e fo haere patu faʻahou. Te ʻo Nehemia na, te, e rā nei, haere. Teie, ʻoia te taʻata tāna e rave. Te vahine hoʻi ia tōna mau parau rave, rave, ā, nā Mōsese iāna, mea. E aha paʻi tā te ariʻi i faʻanaho mai nōna. Nā mua ʻōna ra. Papi ere. E, papi noa na. E aha paʻi tā te ariʻi i faʻanaho mai nōna. Hou ʻoe e haere. Nō te mea, tā te ariʻi noa e hiʻo nō tātou te ʻohipa tā te ariʻi, maoti rā i te pāhonoraʻa ia i te uiraʻa. E te pāhonoraʻa i niʻa i te hinaʻaro o tā mea, tā ia, tā Nehemia e tuʻu atu ra i mua iāna. Nō reira, e aha te mea tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, e, ʻua ʻite te ariʻi, mai te peu e parau ra e Nehemia, e aha paʻi te mea e ʻinoʻino ai. Mea i niʻa noa atu, tēnā ʻō ra paʻi, e, ʻaita tāʻu mata i ʻinoʻino i mua iāna, ā? Terā paʻi pene piti, ā? ʻIa, pene hōʻē. Tēnā ʻō ra, ʻaita rā tāʻu mata i ʻinoʻino i mua iāna. ʻĪrava hōʻē. Ā, terā, e, iāna. ʻUa parau mai rā te ariʻi iāna, e aha te mea e ʻinoʻino ai tō mata ānei? E? ʻŌna tēnā ʻō ra, ʻōna ʻaita tōna mata i ʻinoʻino. Mai te ariʻi ra, ʻua ʻite te ariʻi e, e ʻohipa tāna e hinaʻaro ra i te ariʻi. Nō reira ʻōna i tae ai i mua i te ariʻi, e ʻohipa tāna e hinaʻaro ra e ani i te ariʻi. E, te reira, te fā, e aha te fā tāna e hinaʻaro ra i ʻō nei, maoti rā te haereraʻa iāna e hiʻo i te mau menema o tōna mau metua tei vai na, ā? Te reira paʻi tāna fā. Ā? E, i roto i taua ra parau ʻōna e te ariʻi, e aha tā te ariʻi i pāhono ra. ʻUa faʻatiʻa te ariʻi, ʻua hōroʻa te ariʻi, ʻia tāna hinaʻaro, ʻia mau ʻohipa atoʻa tāna mea, tē ani ra ʻōna i terā, tē ani ra ʻōna i terā. E, ʻua faʻaʻite, ʻua hōroʻa te ariʻi, ʻaita paʻi te ariʻi nā ʻō atu, ʻaita, ʻaita e hōroʻa atu, ʻaita. Tē ani ra ʻōna, ā, ʻia hāmani te mau tāvana, te mau reta atoʻa, ʻia nehenehe paʻi haere ʻōna, ʻaita hōʻē fifi e tupu. E ʻua faʻatiʻa. Nō reira, e te fā tāna, nō te haereraʻa ia e rave i te ʻohipa tāna hinaʻaro ra e rave. E terā here rahi, te here rahi o te ariʻi atoʻa iāna, e tōna here rahi atoʻa i tōna ariʻi. Nā hea tātou i ʻite i te parau nō te here rahi ʻōna i tōna ariʻi, nō te mea, ʻua auraro ʻōna, ʻua ani ʻōna, ʻaita ʻōna i haere noa nā roto i tōna hinaʻaro, e tōna manaʻo. ʻUa ʻite rā ʻōna e tē vai ra te ariʻi, e mea tiʻa ia faʻaturahia te ariʻi, e nō reira ʻōna i haere, e, te fā ra, terā ia tā tātou i ʻite, e te here rahi, tōna here i tōna ariʻi, tōna ia faʻaturaraʻa i tōna ariʻi, e te here atoʻa o te ariʻi iāna, faʻatiʻaraʻa ia i tāna mau ani ra. Rā paʻi te haʻapiʻiraʻa tā tātou nei, e, tāpeʻa mai ʻō. E, ʻoia, ʻoia, ʻoia. Māuruuru maitaʻi, ā. Ia tātou i ʻite, e, te huru paʻi te hōʻē tāvini maitaʻi. ʻAita ʻōna i riro nō tāvini maitaʻi nō te Atua. ʻUa riro atoʻa ra ʻōna tāvini maitaʻi nō tōna, e, nā hea paʻi ʻōna, tōna fatu, paʻi o te oraraʻa, Faʻatereraʻa fenua, faʻatura. E tō tātou, tō terā tiʻaraʻa, e au ia rave, nō te aha, nō te mea, te parau ra o Paulo ānei, e, nō ʻū hoʻi rātou i tāvana ai, e? E au ia tātou e faʻatura ia rātou, ā? Tae noa atu ā tā rātou fānauraʻa, mea faʻatura rā tātou, nō te mea, nā te Atua rātou. E te reira ʻo Nehemia. Teie, e hiʻo na tātou i ʻō nei. Te haereraʻa o Nehemia, te parau ra, ʻua ʻāpeʻe mai te mau vāhi o tā rātou puaʻahoro fenua, nō te ʻāpeʻe iāna. Nō te aha? E, te uiraʻa papiere. Nō te aha paʻi, tono horo, horo mai te ariʻi, te mau nuʻu vāhi, nō te ʻāpeʻe iā Nehemia. E, nō te aha paʻi, ā? E, nō te mea, te reira paʻi te huru o te tāvini haʻapaʻo maitaʻi, e? Inaha, ʻōna hōʻē, e, ʻohipa haere hoʻi ʻōna, e te fatu mau, e ui ani ia, e nehenehe ānei tā ʻohipa, ʻia hōroʻahia mai nō te pāruru ia i tō ʻū tere. Te reira mea, te taeraʻa te reira mau taʻata ra. ʻAita rā te haʻafifi noa, ʻua vaiiho rā atu ia Nehemia ʻia tere i tōna tere. Nā vai paʻi tā ʻoe e parau, e parauhia mai, nā vai tā ʻoe parau faʻatiʻa e parau, e haere mai nā niʻa i tō mātou fenua, haere i te tahi pae. Pāpū roa. E parau faʻatiʻa. Teie tāna i haere, e ani i te ariʻi. E fāriʻi mai te ariʻi, te parau ʻōna, ʻia ora ʻoe te ariʻi. ʻIa ora roa ʻoe, ā? E ora ʻoe a muri noa atu. Nō te mea, ʻua fāriʻi mai te ariʻi i tōna hinaʻaro. ʻO reira tā te huru o te mau taʻata tei haʻapaʻo, tei haʻapaʻo paʻi i te faʻaueraʻa, e tei haʻapaʻo atoʻa i tō te Atua hinaʻaro, e? ʻAita paʻi ʻōna i nā niʻa noa i tōna manaʻo, haere noa mai terā, nō te mea, tāvini au nō te ariʻi, haere noa mai tāʻu hinaʻaro ra. E te ata mai te reira. Hōroʻa mai hoʻi te ariʻi i te tahi mau haʻapāpūraʻa, nō te parauraʻa ē, nā te ariʻi i parau mai, e? ʻEʻere paʻi nā te taʻata e parau mai, nā te ariʻi i parau mai. Matara te ʻūputa e haere ʻoe. E, pāpū roa. ʻO reira e haere ʻoe i roto, e haere ʻoe i hōʻē vāhi. E mai te peu e haere ʻoe i hōʻē fenua, e. Mai tā ʻoe, hōʻē hiʻoraʻa, mai tā ʻoe, haere, hinaʻaro ʻoutou haere i Rutu. Vai ra tōʻu fare i ʻō. Pō hinaʻaro ra, haere ʻō, hōroʻa mai te tāviri ʻōrua, e haere ʻōrua i tāviri. ʻAita hōʻē taʻata e haere mai mānini, nā vai ʻōrua e faʻaʻite, ʻōrua parau faʻatiʻa, e parau ē, haere ʻōrua i roto i te fare. E, nō te faʻaʻite hoʻi ʻoe i te mau taʻata e haʻapaʻo ra. Terā, hōroʻahia atu ia te tāviri, ʻia roaʻa atoʻa te haʻafifi noa. Te taʻata e haʻapaʻo. ʻUa fāriʻi atoʻa ia i te oraraʻa o Nehemia. ʻUa rave ʻōna i te Atua. Nā reira ʻo Petera. Mai te reira atoʻa tā Petera faʻatereraʻa. ʻAita ʻōna i rave noa nā roto i tōna hinaʻaro. Rave ra ʻōna i au i te faʻanahoraʻa i faʻanahohia, i ture. Riro nei hinaʻaro e taiʻo i te ture a te Atua, ʻia ʻite nā hea ʻia tere. Roto i te oraraʻa, i tō tātou oraraʻa, i te pae tino nei. Voilà. Ia te tema, māuruuru. E, ʻaita, māuruuru maitaʻi, māuruuru, ʻoia mau. Nō te aha, nō te mea te huru terā te hōʻē tāvini haʻapaʻo maitaʻi. E, ia, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, mai te mea ra, ʻia haere na te hōʻē taʻata i te tahi mataʻeinaʻa ʻo rā, te tahi ʻoire, e ʻāpeʻehia ʻōna te nuʻu faʻehau, e taʻata tiʻaraʻa teitei terā. Mai te mea ra, ʻo Nehemia, ʻua maʻiti te ariʻi iāna e tāvana. Rānei? Mai te mau tāvana e faʻatere ra te tahi mau ʻoire, tei faʻatāvanahia rātou. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 10, ʻIte aʻera Tanaparata i Horoni, e Topia tāvini ʻāti Amona ē, terā mai ra te hōʻē taʻata i haere mai e ʻimi i te maitaʻi o te tamariʻi a Iteraera, ʻinoʻino roa aʻera rāua. Tē ʻite tātou i te tere o Nehemia, teie te tamariʻi Iteraera. Teie nā taʻata, teie rāua, ʻo rāua teie faʻatītī nei mau tamariʻi Iteraera, i raro aʻe i tā rāua faʻanahoraʻa, nō tō rāua maitaʻi. E mai te peu haere mai Ieremia e rave terā mau taʻata, e fifi rāua i roto tā rāua tāpura ʻohipa. Tāpura, ʻē. Nō te aha te mea, teie te mea, ʻua riro te mau tamariʻi a Iteraera e tītī nā te mau taʻata i raro aʻe i te faʻanahoraʻa a tō, mea, a tō Iteraera, i roto i te ʻoire o Iteraera. Nō reira, mea faʻarahi roa, ʻia nā tātou ia, te hāhi parau, e tā te Atua terā faʻanahoraʻa, e? ʻIa haere hoʻi ʻo Nehemia i Ierutarema. Nō te aha, nō te mea ʻua tae mai te parau peʻapeʻa, e rave ʻia tae ʻōna i ʻō, nā roto i te faʻanahoraʻa a te ariʻi. Te reira, mai te peu haere ʻōna i Ierutarema, e i roto i terā reta, parau haʻapāpū ra ē, e tāvana te nōʻu, nāʻu rānei, e au ʻia faʻaturahia. Nō reira, pauroa ʻino te mau tāvana, te mau tuhaʻa atoʻa, faʻatura rātou ia Nehemia nō te mea, tē vai ra te rata a te ariʻi, nō te hōʻē ānei. ʻIa tātou te mea, te faʻahiahia paʻi te ʻohipa a te Atua. Nō reira, ʻua tae ʻo Nehemia i Ierutarema, tē vai nei te, nā hea parau ra, tē vai ra te ʻōpuaraʻa tā Nehemia. Teie, e aha paʻi tāna ʻōpuaraʻa i te taime ʻōna tae i Ierutarema? E aha tāna i faʻanaho? E rā nei? Mea faʻarahi roa, nō te aha, nō te mea, ʻaita ʻo Nehemia haere noa i Ierutarema, nō te faʻanahoraʻa tā rātou peu, nō te mau feiā, tupuna o te mea, tāmata, ʻaita. E faʻanahoraʻa, tē vai ra tāna ʻōpuaraʻa, tāna ʻōpuaraʻa, i roto te ʻite-ʻore-raʻa te tahi pae. Mea mau te mau ʻāti Iuta, ʻaita rātou ʻite atoʻa. E tae noa te mau feiā faʻatere i terā mau vāhi, ʻaita tō rātou ʻite. Teie, e aha ia tā Nehemia i faʻanaho i te taime ʻōna tae i Ierutarema? Terā ia tere tōna haere i ʻō. Voilà. E aha paʻi ia? E aha paʻi tāna ia faʻanahoraʻa, iāna i tae i ʻō, e nō te aha ʻōna e faʻanaho ai, i roto paʻi i tāna ʻōpuaraʻa? Nō te aha? Te parau peʻapeʻa i tae mai i roto iāna, ʻua faʻaea te ʻohipa paturaʻa. E ʻua horo te tahi pae, e ʻua toe mai te tahi pae. Te peʻapeʻa nō Nehemia, nō te mea, ʻaita te ʻohipa i nuʻu faʻahou. Te paturaʻa te ʻāua, ia Ierutarema. Tōna hinaʻaro, ʻia tae ʻōna i Ierutarema, matara te ʻūputa. Nehenehe ʻōna, hāmani mai te ariʻi te hōʻē reta parau, ʻia faʻaturahia ʻōna i niʻa i tōna tiʻaraʻa, e te mau tau mea tāvana atoʻa o te mau tuhaʻa, haere ʻōna. E mea ʻāpeʻe ia ʻōna te faʻehau. Pāpū mai. ʻA hiʻo ana tātou i niʻa i te vāhi faʻaʻore. Roto i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻaore hoʻi te mau tāvana i ʻite i tāʻu i haere ra, e tāʻu i rave. ʻAore hoʻi au i faʻaʻite i te ʻāti Iuta, i te mau tahuʻa, e te feiā mana, e te mau tāvana, e te feiā i faʻaitoito i te ʻohipa ra. E, nō reira, e tāpura ʻohipa ia tāna e haere ra. E haka tapa e mau ʻohipa, e mea espion. Espion, te reira. Hāmani mai te, ʻia paʻi tātou i te ʻite, e horo i roto iāna, nō te faʻanaho te mea tā te Atua hinaʻaro ra, i oti hoʻi paʻi. Oti te hiero, te paturaʻa te ʻāua, e te ʻoire, ʻua fifi ra. E aha te ʻohipa ʻia mau, tē tae mai nei te faʻanahoraʻa i roto ia Nehemia, nā ʻoe te rave. E te riho i tōna tere, ā? Tēnā nā, ʻua faʻaʻite atu ra vau i te hāmani maitaʻi o te Atua iāʻu, e te parau a te ariʻi i parau mai iāʻu ra. ʻUa nā ʻō mai ra rātou, e tiʻa tātou e rave e patu. ʻUa faʻaitoito ihora rātou te tahi e te tahi i taua ʻohipa maitaʻi ra. E te reira paʻi ia tāna tāpura ʻohipa i haere ai ʻōna, i tae ʻōna i terā vāhi. ʻOia ia. E ʻere paʻi ia i niʻa i terā parau tāna i parau hoʻi te ariʻi nā mua. Nō te roaʻa noa mai ai iāna te mau parau, e te mau reta atoʻa, e faʻaʻite mai nō roto i te mau tāvana atoʻa, e te haereraʻa ʻōna, nō niʻa i tā tāpura ʻohipa mātāmua, mai te fā mau rā tāna e haere ra, nō te haere e patu i, Patu i Ierutarema. Teie ia mea, ʻīrava 18 e parau ra. I te ʻīrava 16 te haʻapāpū mai te, e rā, ʻaore hoʻi te mau tāvana i ʻite i tāʻu e haere ra. Te mea haere ra, mau tāvana, e hape, ʻite, e te reto, te ia rātou, te haere mai ra ʻo Nehemia e tiʻi te mau ʻĀti Iuta. Teie nei, te fifi ra rātou i niʻa i tā rātou business paʻi ia, parau ia paʻi. E mea rā faufaʻa, nō te mea, e mea tītī teie nā rātou. Faʻaʻohipa ra rātou te mea tītī, nō tō rātou maitaʻi. E, ʻaita rātou i te rā, te ʻohipa tā Nehemia. ʻAita, ʻaita, ʻaita. Faʻaʻite atu ra vau i te hāmani maitaʻi o te Atua iāʻu ra, ʻīrava 18 ia. E te ariʻi i parau mai iāʻu ra, ʻua nā ʻō mai ra rātou, e tiʻa tātou e rave e patu. ʻUa faʻaitoito ihora rātou te tahi, te tahi i taua ʻohipa maitaʻi ra. Terā ia tāna ʻōpuaraʻa. ʻAita ʻo tāna parau paʻi ia, tāna faʻanahoraʻa paʻi ia. Nō reira paʻi, i roto i te pene 1, i roto paʻi i terā fifi, terā pae peʻapeʻa i tae mai i roto iāna, te parau ra te Pīpīria, ʻua pure ʻōna. Pure ʻōna i te Atua, ʻia tauturu mai. Pure ʻōna i te Atua, e tauturu iāna i roto i teie fā. Te mea mātāmua roa, paraparau te Atua i te ʻāʻau o te ariʻi. Nō reira, te faʻaotiraʻa a te ariʻi, hōroʻa mai terā rata. E ʻere nō tōna aniraʻa. Faʻanaho atoʻa mai te Atua te reira tāpura ʻohipa, ʻia hōroʻa mai, e nehenehe te ʻohipa ʻia tere. ʻIa haere maitaʻi te ʻohipa. Haere maitaʻi te ʻohipa, ʻeiaha maumau, E nā te rata e pāruru iāna i mua i te mau tāvana ʻino. Nehenehe e faʻafifi mai iāna i tōna tere. Nā te ariʻi teie. E, te rata. Faʻatura rātou. Pāpū roa. Voilà. Pāpū mai te. E te taeraʻa o Nehemia i Ierutarema, te aniraʻa nō tōna mau parau teuteu, ānei, e haere paʻi rātou te reira pō, haere paʻi rātou hiʻohiʻo paʻi i te patu. E haere paʻi rātou e hiʻo te mau vāhi parari, e aha te mau ʻohipa nehenehe e faʻanaho, e aha te mau ʻohipa e rave. I roto te haere ʻōmuaraʻa, ʻeiaha te ʻohipa ʻia ʻite. Hiʻo na tātou, tāna paʻi plan. ʻAita ʻōna nā ʻō te Atua, tauturu mai ʻoe iāʻu te paturaʻa terā patu. ʻAita, tauturu mai ʻoe iāʻu te paraparau ra ʻoe i te ariʻi. Tauturu mai ʻoe iāʻu ʻia nehenehe ʻoe haere e hiʻo te mau vāhi pāparari, e te vāhi e ʻoi tātaʻi. E te poipoi ra, pāpaʻi here. E aha te faʻanahoraʻa tā Ieremia e faʻanaho atu i te tamariʻi Iteraera. Nehemia. Nō reira, Nehemia, pardon. E nō reira, Nehemia, ʻua tōna ia tere i te taʻata nō ʻĀti Iuta. Mai te taʻata ʻĀti Iuta ʻo Nehemia, ʻa ʻōna faʻaara i te ʻĀti Iuta, e au ʻia rave i te ʻohipa a te Atua, mai tā te Atua e faʻaue mai. ʻAore naʻe, nō reira, te parauraʻa ʻōna i te ariʻi, ʻua tonohia te raʻatira o te nuʻu, e ʻere tō te pupu taʻata, mau fea nā niʻa i te puaʻahorofenua. Haere rātou nō te arataʻi ia mea, ia Nehemia, i te vāhi tāna e hinaʻaro ra e tāpae, faʻaʻohi faʻaʻite ʻōna i te manaʻo. Mai te ʻohipa paʻi i tupu i te anotau ia mea paʻi ia Ahatueru, te paʻi tātou Morotetai. Ia te ʻohipa i tupu nei tātou ia mea, ia Etetera. Te hinaʻaro nei pāpaʻi i te mea nā ʻua haere ʻo Hamana e parau i te ariʻi e pāpaʻi mai ʻoe hōʻē rata. Faʻatae e au i haʻamouhia te nūnaʻa ʻĀti Iuta. Mai te reira atoʻa te ʻohipa i tupu i te anotau ia Nehemia. Terā, e vītē atu ra ʻo mea, Etetera ia, i te ariʻi e iāna, ia Hamana. Tāmāʻa tātou, hōʻē taime, tāmāʻa ʻāmui tātou. E reira ia tō Etetera faʻaʻiteraʻa i te ʻohipa tā Hamana i rave. E te parau mai nei hoʻi ʻo Hamana i te tahi rīraʻa nō mea. Nō Morotetai i roto i tōna fare. Parau te ariʻi e, te taʻata e rī i niʻa i te rīraʻa tāna i hāmani. ʻO Hamana te rī i niʻa i taua rīraʻa. Nō te aha, nō te mea, ʻaita ʻōna i rave i te ʻohipa nō te ariʻi, mai tā Morotetai i rave, te ʻōpuaraʻa a te tahi nau eunuta. E taparahi, haʻapohe i te ariʻi. E ʻua ʻite e mea nā Morotetai, nā Morotetai te reira e pohe mea. Nō te mea hoʻi, pāpaʻihia i roto i te puta. Te reira ia tō Morotetai faʻariroraʻahia e ariʻi. Nā Hamana i arataʻi nā roto i te ʻoire, tei niʻa ia i te puaʻahorofenua a te ariʻi, e te ʻahu o te ariʻi, arataʻi nā roto i te ʻoire. ʻIa ʻitehia e te taʻata ia i hau aʻe, i roto i te ʻoire tō Ahatueru. Hōʻē atoʻa ia te faʻanahoraʻa tā Nehemia i haere, ʻo te mau taʻata ʻĀti Iuta e au rātou e tāmau i te peʻe i te Atua, ʻia nehenehe rātou e faʻaorahia, nō te mea ʻua ʻĀti Iuta te toe i hinaʻaro i Nehemia, i hōroʻa mai ai te Atua i tā faʻanahoraʻa i te ariʻi, ʻia pāruru noa ia Nehemia i tōna oraraʻa i te mau taime atoʻa tāna i haere, ʻaita ʻōna e fifi aʻe nō te mea e Atua te pāruru ra ia. Teie te tahi mau manaʻo iti nō te tauturu i te paraparauraʻa a tātou. Māuruuru maitaʻi, ʻeā, māuruuru maitaʻi i teie vāhi, tē ʻite ra tātou e, mea ʻē tā te taʻata faʻanahoraʻa, mea ʻē tā te Atua faʻanahoraʻa. Tā tātou nei i ʻite, e matara te ʻūputa i te mau taime atoʻa mai te peu nā te Atua te faʻanahoraʻa, e arataʻi ia. Nō reira, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 19, ʻite aʻera Tanaparata i Horoni, e Topia, tāvini ʻĀti Amona, e ʻo Tetema. Tetema i Arapia ra, ʻua vahavaha mai ra. E ʻua nā ʻō mai ra i te tahi itoitoraʻa, e aha tā ʻoutou e rave na? E mārō ā ʻoutou i te ariʻi? ʻUa parau atu ra vau ia rātou. Nā ʻō atu ra vau, nā te Atua o te raʻi, e faʻatupu i tō mātou hinaʻaro, e teie nei, e tiʻa mātou, e tōna mau tāvini, e rave e patu. ʻAita rā ā ʻoutou e tuhaʻa, ʻaita ā ʻoutou manaʻoraʻa, ʻaita hoʻi tā e faufaʻa i Ierutarema. Mea ʻāfaro te parau a Nehemia. Nō te aha, nō te mea, i roto i te parau nō te paturaʻa, ʻaita paʻi ʻo Nehemia e haere mai, e patu tātou. ʻAita, mea faʻaineine maitaʻi ʻo Nehemia. Faʻaineine maitaʻi. Haere ʻōna i hiʻopoʻa pauroa i te mau vāhi, e ui tātaʻihia, e ui faʻaʻāpīhia. Te haere rā mai ʻōna i mua i te mea, te nūnaʻa, teie tāpura ʻohipa. Haere tātou e patu. Te mau ʻāti Iuta, yeah. I te rā mai rātou te ʻohipa, ʻua tae rero. ʻUa tae rero. Tae tā rātou parau, e tā ʻoutou ʻohipa, Te mau feiā paʻi tāhiri i tua, te mau feiā ʻōpua, ʻōpua rā ʻino, i aha paʻi te tāpura ʻohipa i oti. I oti. ʻAita rātou i te tōtōrā rātou, e rā ʻo Nehemia. Haere rā i ʻō. Nō reira, terā paʻi ia te fā tāna, Faʻaineine rā ʻōna nā te peu. ʻOia. Ora ʻōna nā te mau vāhi. Nō reira paʻi te faʻahiahia paʻi te pupu taʻata o te Atua, te arataʻi, o te pupu taʻata o te Atua i roto i te maitaʻi, i roto i te ʻāfaro, i roto i te auraro rā, e te faʻaoromairaʻa, e rā nei. Nō reira paʻi, mai te peu ʻua tuʻuhia mai te parau nō Nehemia e te rā i roto i teie tuhaʻa hopeʻa o te ʻāpī rā tāpati, e, ʻaita i tuʻu hāpenohia mai. Mai te mea rā, tano maitaʻi, e rā nei, te huru o teie nā taʻata i roto i te oraraʻa o te tamariʻi ʻĪteraʻera i terā tau. Te parau nō te patu faʻahou ra ia Ierutarema. Patu Ierutarema. Voilà. Nō te aha, nō te mea, tē vai ra te hōʻē fā tā te Atua i muri mai. Te fā rā mai ia te Fatu. Te Fatu. Haere mai ʻōna i Ierutarema. Faʻahiahia atu ʻōpua rā. Nō reira paʻi, terā paʻi atu te vāhi paʻi tā tātou e ʻite ra i te mau taime, i roto paʻi ia te parau nō te fā, e te here rahi paʻi o Nehemia paʻi tōna Atua, e te faʻatura i te ariʻi, tāna e tāvini ra, e rā nei. Nō reira, e tiʻa ra faʻahiahia roa tō Nehemia i roto i tōna oraraʻa, i roto paʻi i te aoraʻi paʻi o te ariʻi, e tāvana, faʻatāvana iāna. E, āfaʻi iāna i roto i te hōʻē tuhaʻa. E, ʻaita ʻōna i vāhi ʻē, Ierutarema, Iudea. Iuta, ā? Iuta. Iuta. I reira ʻōna haere e tāvana. Tē vai ra terā, te paʻari i roto iāna. Nehenehe e parau, te paʻari paʻi i roto ia Nehemia, nō te rave ra, faʻaoti i te ʻohipa tā te Atua e vaiiho mai, nō te paturaʻa. Anei? Te tahi ā manaʻo, e Papiere, nō niʻa i teie tuhaʻa. ʻOia, tāpaʻo ia te mau tuhaʻa hopeʻa, tāpaʻo ia parau tā ʻEtera, pāpaʻi atoʻa ia ʻEtera pene 7 ʻīrava 8 ʻoia tā Meti ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra, ʻua tae ʻoia i Ierutarema i te pae o te marama. ʻO te hitu ʻoia tō te ariʻi ra matahiti. ʻĪrava 9 te parau ra, ʻīrava, ʻoia, ʻīrava 9. Tei te mahana mātāmua o te marama hōʻē ra, tōna haereʻa mai, mai Papuronia mai. E tae aʻera i te mahana hōʻē o te marama pae ra, e tae ai ʻoia i Ierutarema, nō te mea, tei iāna te rima hāmani maitaʻi o tōna ra Atua. E, ʻōpua noa ana ʻo ʻEtera atoʻa haere i Ierutarema, tā tōna ra haereraʻa, nō te mea tei iāna ra te rima hāmani maitaʻi o tōna ra Atua. Terā te ʻohipa i tupu i muri iho i te ʻīrava 10, ʻua ʻōpua noa ana hoʻi ʻEtera, e ʻimi, e rave i te ture a Iehova, e haʻapiʻi hoʻi iā ʻĪteraʻera i te haʻapaʻoraʻa, e te faʻaauraʻa parau. E, tā mea hinaʻaro ra, haere ʻōna i roto, mai tā Nehemia atoʻa i rave, haere ʻōna i roto i tōna mau taʻata, e faʻaʻite i tō te Atua hinaʻaro, e rave ia rave ʻĪteraʻera, mea nā Iuta i tō te Atua hinaʻaro, nō te mea faʻataʻa-ʻē-hia rāua ʻo ʻĪteraʻera i te reira taime, ʻo Iuta anaʻe tōna pupu, e ʻo ʻĪteraʻera ra, e taʻata ʻē tē arataʻi ra iā ʻĪteraʻera. Nō reira ia ʻo Nehemia mā e faʻaitoito ai, e rave i te reira, ʻia itoito ʻo Iuta i te tāviniraʻa i tōna Atua. Nō reira, te parau teie nō Ietu, nō te mea, te taime paʻi ʻo Iotua e pohe ai, tē ui ra te tamariʻi a ʻĪteraʻera i te Atua, nā vai paʻi e ʻaro tā rātou tamaʻi, tē parau ra te Atua, nā Iuta e nā mua, te ʻaro. ʻAita rā i nā reirahia, haere atu ra rātou e ʻaro rātou iho, ʻua ʻaro te mau nūmera atoʻa tē ʻaro ra, ʻaita i tupu, ʻaita i upoʻotiʻa. Mea tā te Atua e parau ra, nā Iuta e ʻaro. Nō te aha nā Iuta, nō te mea tei iā Iuta ra te Atua. Te one tātou i te mea nā, roto i te Hepera i te pene 7 ʻīrava 14. Tē parau ra, teie parau ē, ʻua ʻite maitaʻihia hoʻi ē, nō te ʻōpū o Iuta tō tātou Fatu, te ʻōpū ʻaore roa e māʻitihia e Mōtē i te tōroʻa tahuʻa. E, nō reira mai tō tātou Fatu, nō reira ia ʻEtera mā rāua ʻo Nehemia i itoito ai, i te poroʻraʻa i te parau, nō te faʻaoraraʻa, nō te mea, te reira, ʻaita tō tātou Fatu i tae mai, taeraʻa mai ra tō tātou Fatu, e reira ia te ʻite pāpūraʻahia, tō tātou Fatu, nō roto mai, ʻōpū o Iuta. ʻOia, ʻoia, ʻoia. Terā ia te tahi mau hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana. ʻAita, māuruuru maitaʻi i teie manaʻo. Manaʻo hopeʻa, Papaʻi Ere, 10 miniti, mea Papaʻi Noel. ʻAita, e hiʻo tātou teie nā taʻata toʻopiti atoʻa ʻo Nehemia, e tae noa atu iā ʻEtera, tē nā ʻō ra paʻi ē ʻua hinaʻaro teie nā taʻata e piti e ʻite i te hōʻē Ierutarema faʻaʻāpīhia. ʻEiaha rā nō te pae materia noa. ʻUa hinaʻaro atoʻa rā rāua ʻia ʻite i te hōʻē oraraʻa o te hōʻē faʻaʻāpīraʻa i te oraraʻa faʻaroʻo. E, nō reira rāua i ʻavau, i aʻo ai, e te tahi taime ʻua faʻahepo i te hōʻē huru tano. E tiʻaturi i te mau arataʻi i te rahi aʻe o te ʻohipa. Nō reira teie te mau ʻohipa tā rāua e rave nei, te fā tā rāua e ʻāfaʻi nei, maoti rā ia, ʻia tupu hoʻi te hinaʻaro o te Atua, terā paʻi te mau fā tā rāua hinaʻaro ra e haere. E, ʻaita rāua e haere noa ra nā roto noa i tā rāua hinaʻaro, nā roto noa i tō rāua pūai, nā roto rā i te tonoraʻa a te Atua iā rāua i haere, nō te mea tē vai ra te mau tāpura ʻohipa tā te Atua i faʻaue iā rāua, e ʻia rave rāua. E nō reira, ʻo rāua toʻopiti atoʻa ia teie e ravehia mai ra, ʻo te riro atoʻa ia e hiʻoraʻa paʻi nō tātou i teie mahana. E, teie nā tāvini toʻopiti atoʻa, ʻoia hoʻi ʻo Nehemia, e tae noa atu iā ʻEtera. ʻAe, te tahi manaʻo. Mai, māuruuru, māuruuru ā nō te manaʻo faufaʻa rahi roa, nō te aha, nō te mea, e, te ʻōpuaraʻa a te Atua, e ʻimi noa atu ā te taʻata i te mau haʻafifiraʻa, nō te ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻaita e mau. ʻAita e mau. ʻAita e mau. ʻAita e mau. Nō reira paʻi, mai te peu ē ʻua māʻiti paʻi te Atua iā tātou e tāvini. E arataʻi paʻi i tōna pupu taʻata. E aha te huru o te mau fifi i mua iā tātou. E, ʻeiaha tātou e turuʻi i niʻa i terā mau fifi. E, turuʻi ia tātou i niʻa i te parau fafau a te Atua, ʻere ānei, ʻua māʻiti taʻa ʻē te Atua iāʻu, nō te rave tāna ʻohipa. E aha te fifi, e nehenehe e tae mai, tiʻaturi rā vau iāna. Mai te peu ē ʻua tupu, ʻia haʻamaitaʻihia tōna iʻoa. E mai te peu ʻaita i tupu, ʻia haʻamaitaʻihia tōna iʻoa. ʻEre ānei. ʻO ʻōna anaʻe te ʻite, i te mau taime, ʻia ani anaʻe tātou i te Atua, tā tātou tītauraʻa, ʻia ʻē mai paʻi te Atua. ʻAita terā mea ʻaita iā tātou. Nō reira. ʻĒ noa i te mau taime atoʻa. Nō tātou, e tātou i te ʻē pāhonoraʻa terā nā te Atua. E te ʻaita pāhonoraʻa atoʻa terā nā te Atua. Fāriʻi tātou nā mea e piti. Nē? ʻEre ānei te mea ʻōhie. Nē? Tā tātou i ʻite ra iā Nehemia, ʻUa ʻoto Nehemia. ʻUa taʻi Nehemia. Nē? ʻUa ue. ʻUa ue ʻōna. E ʻua ʻite roa te ariʻi i te māuiui o Nehemia. E vai ra i roto. I roto tōna, tāna hiʻoraʻa. ʻIte tātou i te mea faito rahi te māuiui paʻi te mau tāvini o te Atua i mua i te mau fifi. Nō reira paʻi e tārai atu i te mau manaʻo riʻi, ā? Nō reira māuruuru, māuruuru paʻi i te mau manaʻo, ā? Tā tātou e faʻahiti mai nei, nō te faʻaitoitoraʻa, e tauturu ai tātou, tātou te mau raʻatira, tē maʻitihia nō te raʻatiraraʻa, ʻia faʻaau nō te patu iā Ierutarema. ʻĒ, nō te patu ʻaore te hiero, faʻaitoitoraʻa ʻia tomo i roto te Ierutarema ʻāpī. Te reira. Te reira. ʻIa tomo tātou i roto, e tae noa atu rātou, tā te Atua atoʻa e hinaʻaro, ʻia tomo atoʻa rātou. Tiʻaturi mai ra, tiʻaturi mai ra te Atua i niʻa iā tātou, nā tātou te reira tuhaʻa e rave. Mai te peu ʻua manuia ʻo Nehemia mā i roto tā rātou ʻaroraʻa, nō te faʻaitoitoraʻa, haere patu, nō te aha i tātou e ʻita tātou manuia, nō te haere nō tātou e pārahi i roto. ʻĒ, nō te haere patu. Nē? Tārai atu i te manaʻo, faʻaitoitoraʻa nō tātou. Nō reira māuruuru, māuruuru tātou i te mea nei. Māuruuru te faʻaroʻo mai tā tātou mau parau faʻaitoitoraʻa, nō roto mai te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e te hiʻoraʻa o Nehemia e Etera. Etera, i roto i tā rāua haʻaraʻa, e tā rāua faʻahiʻoraʻa, e tā rātou i te mau tamariʻi Iteraera, e nō tātou. E ʻere te tamariʻi Iteraera faʻahou i te pae tino, tamariʻi Iteraera pae vārua, e rā nei. Nō reira, terā mai te parau faʻaitoito, e nā te Atua tātou e tauturu mai, haʻamaitaʻi mai ā, e tae noa atu i tā tātou mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i terā ʻutuāfare, i roto i terā ʻoire, i te mau vāhi atoʻa, nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi mai. Nō reira, i faʻaoti ra, e ani ā tātou i tō tātou taeaʻe Papaiere, nāna e faʻaoti mai i tō tātou pure. E pure ā tātou i tō tātou Atua. Tō mātou Metua maitaʻi, moʻa, here i te ao ra, e Iehova, māuruuru nō tō ʻoe maitaʻi. Tā ʻoe tauturu faʻahou ra iā mātou i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau i teie mahana. E māuruuru nō te mau haʻamāramarama atoʻa. E te mau ʻohipa atoʻa tā teie nau tāvana i maʻitihia e ʻoe. Tahuʻa te tahi, tāvana te tahi, tā ʻoe i maʻiti e arataʻi tā ʻoe ʻohipa i taua tau ra. Nō reira, māuruuru rā nō te mau haʻamāramarama o mātou i tā rāua ʻohipa i rave i roto i tō rāua oraraʻa, e ʻua tae roa i te hopeʻa. ʻAita rāua e faʻaʻere noa aʻe iā Iuta i te maitaʻi, e tae noa atu i te hopeʻa o tō rāua oraraʻa nei, nei te parau. Nō reira e tō mātou Atua, tauturu atoʻa mai mātou i ʻāmui mai i teie mahana, e tae noa atu iā rātou tē faʻaroʻo ra. I tā ʻoe, e te mau parau atoʻa e paraparauhia. E nā ʻoe atoʻa e haʻamaitaʻi i te mau ʻutuāfare atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie paraparauraʻa nō tā ʻoe haʻapiʻiraʻa tāpati tā mātou e paraparau nei. Nō reira nā ʻoe tauturu iā rātou, tauturu iā mātou pāʻatoʻa, tae noa atu e te mau taeaʻe nā rātou atoʻa e haʻapuroro ra teie mau parau nā te mau vāhi atoʻa e ʻati atu ai teie ao, e nā ʻoe tauturu atoʻa iā rātou. Nō reira e tō mātou Atua, teie tō mātou hinaʻaro e pure atu e mātou iā ʻoe. Fāriʻi tā mātou pure, faʻaʻore i tā mātou hara, i te iʻoa o Ietu e pure atu e mātou iā ʻoe. Mā te arataʻihia ra, mā te Vārua Maitaʻi. Mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene.